Пуры кечӹ, шергӓкӓн тӓнгвлӓ, сагада Йолна ТВ, и мӓ Юанский нерӹштӹ ылына. А Юанский нерӹшкӹ мӓ толынна анжалаш кӓрш ансамбль «Шыжарвлӓ». Йоласал сола гӹцӹн ылыт нӹнӹ. 25 и ти ансамбльлан тене лиэш, и нӹнӹ гишӓн передача лиэш, пашкудем, алык марын передача. Теве мӓ вӓшлиннӓ цевер кырык мары ӹдӹрӹм, кыды кӓрш дон мадеш. Айда пӓлӹмӹ линӓ, кыце лӹметшӹ? Света Данилова. Йоласал гӹцӹн ылат, ане? Ане, Йоласал школым тымень пӹтӓренӓ. Маняр и кӓрш донжы мадат? Пятый класс годшен. 6 и уже. А кӱ тӹньжӹм тымден? Фаина Викторовна Эшмякова, заслуженный работник Российской Федерации. Цевер ӹдӹрӹм вӓшлинӓ. Кыце лӹмдӓжӹ, айда пӓлӹмӹ линӓ, кышец ылыда? Юлия Егорова, Йоласал гӹцӹн. Тенгеок, ане, Йоласал гӹцӹн. Тӓжӹ маняр и «Шыжарвлӓ» ансамбльышты кӓрш доно шактедӓ? Мӹньӹ пӹтӓриш и шактем. Пӹтӓриш и, ане? Тӓмдӓжӹм кӱ сӹгӹрен ти ансамбльышкы? Или ӓль ӹшке шанымашда техень шачын? Ӹшке шачын. А мӓмнӓжӹм тымда Эшмякова Фаина Викторовна. Тӹдок. Тӓмдӓн тиштӓкен ӹдӹр тӓнгвлӓдӓ шукын ылыт ӓль, ну, кӹзӹт веле теве пӓлен нӓлӹндӓ кодшывлӓжӹм? Изи годшенок цилӓжӹм пӓлем. Йӓлӹм анжен-анжен, седӹндонок келшен, ане, тишкӹ шанендӓ толаш. Конечно. Вот кыце шанедӓ, кырык марым кыце лӱктӓш лиэш сӓмӹрӹквлӓлӓн, ане? Келесен кердӹдӓ? Ну, Ма гачын, ане? Кыце попаш, таце прославляш, ане, кырык марым. Ане, вот тенге, кыце вот. Йӓл, тамань странаш кеӓш, шайышташ кырык мары гишӓн, ӹшкӹмӹн кышец толыныт. А тӹнь ӹшкежӹ кыце шанет? Тӹнь лӱктет кырык марым ӓль агыл? Нишкат кетеок. Ну, наверное, таце. Лӱктет сӓй, кыце агылжы. Сӓмӹрӹквлӓжӹ, тагандавлӓжӹ вет кырык сирӹштӹнӓ шукын агылеп, кӓрш дон шактат. Йоласалышты дӓ эчежӹ? Микрӓкӹштӹ улы эче. Эчежӹ? Ништат уке? Вес вӓрежӹ? И вроде всё. А, эче халашты. Пайгусово. Ане, нелӹ тыменяш кӓрш доно шакташ? Конечно, когон стараяш келеш, иначе нимат ак получалт. Да, намалышташат нелӹ сӓй, техень когом, ӹшке ганьдаок манаш лиэш. Ане. О, нелӹ. Ал, терпимо. Тырхаш лиэш. Кӓршӹштӹ маняр кӹл, пӓледӓ? Кымлы таманяры. 32. 32. 36? Ну, 36. 32-ан улы, 36-ан улы, ане? Сакой йиш. Ма доно айыртемӓлтӹт, пӓледӓ? Юк доно. А шукырак струнажы. Тенгеок, всё. Тенге веле, ане? Ане. Яра, ане, тау тӓлӓндӓ, келесӹшдӓ. Ядмашна веле улы, идӓ шӹлӹ! Вот тура шӹлӹт Йоласал ӹдӹрвлӓ. Кырык марла ак попеп, маныт. Сӓмӹрӹквлӓ мӓ донна ак шайыштеп, шӹлӹт веле. Не, коговлӓ гӹц изиш ядылына, ӓлдок пӓлӹмӹ линӓ, шайышталмада изиш. Тим мӹньӹ Сидушкина Галя ылынам, фамилиэмжӹ молнам первый, кӹзӹт Алгаскина. Фаина Викторовнан пӹтӓриш выпускникшӹвлӓ логӹц иктӹжӹ. Мӹнь, манмыла, сек кого ылам теве ти тагачы погынымашты. Мӹнь тымененӓм кӓрш классышты 3 и веле. Вот кӓрш классым пачыныт, а мӓ тымененнӓ уже восьмой классышты. Тӹдӹндон 3 и тымененнӓ гӹнят, пиш стараеннӓ, и результатшат ылын, манмыла, каштынна кӓршӹм шактым доно, мӹнь, получалтеш, фактически мирӹм ужынам. Малын тидӹ? 10-й классышты мӓ Фаина Викторовна доно коктын каштынна Дунайский круизӹш. Тидӹ ылын круиз по реке Дунай, шесть европейских государств. Вот тишецӹн, манам, тӹнгӓлӓлтеш, наверное, вот теве тидӹ сек кого, манмыла, поездкывлӓ ансамбльын. Тӹлец анзын, конечно, кашмы тидӹ республика мычкы веле, район мычкы, а сек кого вот теве техень событи ылын, вот мӹнь тумаймаштем, теве ти кашмаш. Тӹнӓм профтехобразовани доно пиш кого кӹлӹм кычымы ылын. Мӓ профтехобразованин коллектившӹ, республиканский вот коллектив постарымы ылын. Цилӓ тыменьшӹвлӓ, профтехучилищӹш Йошкар-Олаштыш тыменьшӹвлӓ, Сернур гӹцӹн ыльы. Вот и мӓ Кырык мары гӹцӹн Фаина Викторовна доно коктын каштынна, кӓршӹм шактеннӓ. Сек кого, мӹнь уже попышым интервьюшты лишӓнгӹ, сек кого, конечно, яжон вӓшлинӹт тидӹ Чехословакиштӹ. Мӹнь ӧрӹнӓм, что техень кӓрш, кыды, наверное, ужтелытат, нигынамат акат пӓлеп, и шактымаш техень нӹнӹлӓн тенге сӹлнӹн вот келшен. Ӓлдӓ пӓлӹмӹ линӓ, кыце лӹмдӓжӹ, кышец ылыда? Ласточкина Любовь Иеронимовна, Йоласал солашты ӹлем, ровотаем тӹштӓкенок музыкальный школышты. Тымдышы ылыда? Тымдышы ылам. Ма доно тымдедӓжӹ? Кӓршӹм тымдем, фортепианом, общий фортепианом, сольфеджиом, музыкальный литературым, хорым. Мӓ тенгеок ужына, тӓ вет мырым мырен каштыда, яжон. Мырем, мырем. Мырывлӓштӓт, тӓ мыры конкурсыштат участвуендӓ. Вокальный ансамбль «Йынгысем», Йоласал культура томан. Тӓ вуйлатышы ылыда? Вуйлатышы ылам, ане. Маханьымшы ин постарендӓ тӹ «Йынгысем»? Ой, тене мӓлӓннӓ 5 и юбилей лин шӹнзӹн, изи юбилей. Вӹзӹт? 5 и, аха. Вот 5 и лошты кон яжо успехвлӓнӓ улы. Всякий разный конкурсвлӓштӓт участвуенӓ. Местныйвлӓштӹжӹ мырышты всё время, каждый год участвуенӓ. Тене, например, первый местӹм нӓлӹннӓ. Кӓрш ансамбль доно выступаеннӓ, «Шыжарвлӓ» доно. А кышец техень шанымашдажы лӓктӹн, техень мам, ансамбльым шанен лыкташ, ӹштӓш? А клубыштынажы ансамбль тама уке ыльы. Ровотаяш лӓктӹнӓмӓт, ансамбль келеш маныт, тӹштӹ-тӹштӹ участвуяш. Ӓлмӓдӓ постаренӓ, постарналтынна, но ӹдӹрӓмӓшвлӓэмжӹ изиш когораквлӓ мӹнь гӹцӹнем. А вот келесен кердӹдӓ там «Шыжарвлӓ» ансамбль гишӓн? А «Шыжарвлӓ» ансамбльышты мӹньӹ шактенӓм ылын изинекок, потому что музыкальный школыштыжы Йоласалышты кенӓм. Вот самый пикӹштӹжӹ как раз ылнам, вӓрештӹнӓм, кынам Олык Ипай премим получаен ти ансамбль, мӹнь ылнам ти ансамбльышты уже. 11-й якте со шактенӓм ти ансамбльышты, вара тыменяш кенӓм музыкальный училищӹштӹ. Вара мӹнгеш толынам, тоже музыкальный школышты кӹзӹт ровотаем. Ти професси донок, маншаш. Ане, молнамжы пӹтӓриш вуйлатышыжы кӱ ылын «Шыжарвлӓжӹн»? Фаина Викторовна всегда ылын, Шмякова Фаина Викторовна, ане. Тӹдӹ тымден лыктын музыкальный школышты, ане. Улы кӓрш 32 кӹлӓн дӓ 36-ан. Ма дон айыртемӓлтӹт? Кӓрш темеш тенге келесӹмӹ шоэш, кӓршвлӓ кӹзӹт кон тоштемӓлт шӹнзӹнӹт. Новый кӓршвлӓ вообще мӓмнӓн филиалвлӓ мычкыжат, мӓмнӓн филиалвлӓнӓт шукы вет: Микряково, Емешево, Пайгусово, Йоласална. Вот кӓршвлӓнӓ кон тоштывлӓ, вот вӹц новый кӓршӹм веле выделяймы кӹзӹт. Вот даже анжал кердӓт, новый кӓрш техень, ма, сарвлӓ, Москва гӹц кандымывлӓ. Молышты цилӓ тошты. Вот обновляяш келеш ылнежӹ. Мам, со ядына, со ядыштылна, а нимахань финансировани уке. Первижӹ Елья солашты вет кӱ ӹштен ылын, Кашутин ӹштен ылын, кӹзӹт вес ӹлӹмӓшӹш кен. Уке, продолжательжӹ уке, кӓршвлӓӓт ӹнде пӹтӓш тӹнгӓлӹнӹт. Тӹдӹ веле ӹштен ылын, ане? Тӹдӹ веле ылын ӹштен, ане. Мастерым моло колтышаш иктӓж Москваш тыменяш моло. Техень шанымашвлӓм со попенӓ, мӓмнӓм ак колеп. Яра, тау тӓлӓндӓ, кон кого. Икечӹ видеошты Женя тоже янен ылын сӓм, неправильно сӓм яненӓт, Женя. Сейчас анжыктем, кыце тӧр янат, ну, кыце мӹньӹм ӓтям тымден. Манар, ну, уж сек пӹтӓриок келеш сӓм шӹндӓш тенгелӓ рокышкы, яжоракын шалташ келеш, ӹнжӹ тӓрвӓнӹ манын. А то если мам ӹштӓл колта, покан кен колта тенгелӓ шайыкла, ну, йӓнг кенвазеш, пучалтеш сӓ, и тамам ӹштӓш лиэш кид дон. Тенгелӓ шалташ келеш яжоракын, ӹнжӹ тӓрвӓнӹ манын. Вара, ну, сӓжӹ изирӓк ылеш кышны. Ӹшке вӹкет, ӹшке докетрак изиш нӓлӓт дӓ кид дон тенгелӓ придерживает кӱшнӹ тенгелӓрӓк, чтоб ӹнжӹ мам ӹштӹ. Вургымла кид дон кычет, мам, манарым. Манаржым тенгелӓрӓк кычаш келеш, и парням моло тенгелӓ пиштӓш ак кел, потому что если янаш тӹнгӓлӓт, ну, со тенгелӓ. Мӹнят моло, ма годымрак, ӓтям эче тымдаш веле, сӓм кычаш тымден веле, мӹнят тенгелӓ кычем ыльы. Ӓтям вырса ыльы, тенгелӓ янымы годым парням пӹчкӓш, тенгелӓрӓк ӹштӓш келеш, тенгелӓрӓк. Мӹнь, жаль, худан янем. Шукыжы ам салы, но шудым, ане, Йыл вес сирнӓн палшаш келеш изиш. А то кӓршлӓ кай шуды кон кушкын шагалын, тиштӓкен иктӓт ак салы. Вот мӓ сотнаэш кузен валышна палшаш тӓнгвлӓ док. Ну, другем док звоньышымат, тӓнгем док, кандевӹ, тау тӓнгемлӓн. Кынам вот алыкыш ашкедмӹ годым ялым шушырташ ӹнжӹ ли манын, тенгелӓ кычат ылын. И эче кычат ылын, вот тенгелӓ ашкедӹт ылын, вот тенгелӓ кычат ылын. И вот если тенгелӓ кычет ылын, ну, ужат ылын, сӓэт кыштакен вӓк ылын, и шушыртен ат керд ылын. Молнам, кынам алык жеп ылын, эче ГЭС уке ылын, Йылым ин ванжаш лиэш ылын. Дӓ эче Йыл мычкы шалым валтат ылын ӱлӹкӹлӓ. Тыгыды тетявлӓжӹ молнам, тӹ кынам шалым валтат ылын, колым моло кычат ылын шалышты. Вот уке улыт композитор-влак. Тушто эше вес лектеш проблема, вет кӱслем ышташ мастар-влак уке улыт. Уке, мастарвлӓ уке, ремонтируя, чтобы реставрируенӹт хотя бы ти инструментвлӓжӹм, тӹдӹ тоже ӹштӹшӹ уке.